Wow, ti me pæ un mandillo arremoinou. Ma no son un mandillo. E cöse ti ê aloa, un strasso da lavâ in tæra? Ò dito de no. Ei, ti ê giallo comme unna spugnetta de quelle da lavâ i piatti. Cöse? Eh, te manca a parte ch'a gratte. No son unna spugnetta, son un bischeutto da fortuña. Fortuña inte l'episòdio numero 17? Cöse gh'intra o numero 17? No ti creddiæ miga ch'o pòrte mâ? Scì, porrieiva dâse, ma ti no ti ô sæ. Ah, mi no ghe creddo. Ah, mia che scherso. Eh? Ma dimme un pö, comme l'é che ti fonçioñi? Cöse veu dî? Comme l'é che ti fæ a portâ fortuña? Gh'ò un biggetto scrito. E cöse l'é che gh'é scrito? No pòsso savei. Aloa me sa che besorieiva arvîte. Ti ê pròpio mäducou, ti sæ? Comme ti te permetti? Ei, strassetto da lavâ in tæra! Basta! Man. Ah! Ah, i l'an derfatto. Wow. Ah, cotello! Speremmo che no segge pe mi. Condividei questo filmin, pe piaxei.